जय धरम। जय धरम। तो इन्ना एम रघुनाथपुर चान्हो राँची नू धक्कड़ पहान जो बिरसू बाबस हिकदस ईस गही अगुवाई नू सुशीला उराँव गही जो झंडा प्रकट मंजकी रई और मइया एकसन रई अदी गही जो उपवास बेड़ा नू इन्ना आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही आयोजन नंजकम। ई मइया गे एम उपवास चिचकी रहचा, करीब करीब एंगा लगे 60-65 उल्ला मंजा, मझी मझी नू अमते अमते चलिया और 3 दिन गही इदी गही जो मौन उपवास रहचा नेखा गने हों बाल बच्चा गने मल ख़क्खरा। तीन सत्य गही और प्रेम गही रास्ता एदा गे एन धक्कड़ पहानस सिन बओन कि नीन अपना परिचय तेंगा। एन हिकदन पंडरिया पद्दन ती बिरसू नायगन हिकदन एन। विशेषकर बओय तो आधुनिक जुग नू बहुते समाजन सुधरा गे, एंगा गे विशेष करके नायक बनना पड़ारा। और ई समाजन एकासे सुधरा गे लग्गो, आधुनिकता में एकासे सुधरा गे लग्गो, एन्ने बअर की एन्ने पहान गही जे ओत्था भार रहचा अदिन चेड्डकर अदन अक्कुन एन। और नम्है समाज नू, सरना समाज नू जितना भी जे कुरीति रई और कमजोर रअनर, आरिन जगबाना गही भरसक एम जगबाना गही कोशिश नना लगदम। इवंदम बअर की जय धरम बअदन। तो ई पहान बाबस रहचस, ई मुख्य अतिथि आदिवासी सत प्राकृतिक प्रार्थना सभा गही अध्यक्ष भी और इन्ना मुख्य अतिथि। निंग्है परिचय तेंगा। जय धर्मेस। जय धर्मेस। एंग्है नामे हिके सुक्खू उराँव। एंग्है पद्दा पंडरिया। एन अक्कुन फिलहाल आदिवासी सत प्राकृतिक सरना धर्म प्रार्थना सभा गही अध्यक्ष रूप नू काम नना लगदन। एंग्है इन्ना चीगड़ी पद्दा और चान्हो रघुनाथपुर नू दूसरी बार लगभग बरना मंजा केरा और बहुत सुंदर ती पहिले हूँ बरचका रहचकम चीगड़ी सुशीला मइया गुसन, अउला हूँ एम बरचका रहचकम, अउला हूँ ईरकम कि इसन बहुत अच्छा से नम्है तंगआ तंगआ जो भी धर्मावलम्बी रअनर आर होरमा आलर एकजुट रअनर काम मंजका रअनर और अच्छा से अउला हूँ मंजा। सेकंड बार फिर दोबारा अदी गुसन बरचका इन्ना हूँ ईरकन एन बहुत सुंदर लेखा एकजुट मना लगी रई और हमें प्रयास रओ कि एन्नेम जुट मनोर असन असन और भी एम कालोम और अच्छा से इदी ती हूँ बेहतर नना गे एम प्रयास ननोम, अन्ने लेखा एम विचार नना लगदम और होरमा आयो बाबारिन हूँ एन आग्रह ननोन कि होरमा आलर एकजुट मनोर और अच्छा से नम्है धर्मन बचाबअना गही होरमा आलर प्रयास ननोर। अन्ने लेखा एंग्है विचार रई, होरमारिन जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो ई अध्यक्ष साहबस हिकदस, अक्कुन मुख्य वक्ता एंग्है जो आदिवासी सत प्राकृतिक प्रार्थना सभा गही उप अध्यक्ष हिके अनिता उराँव, आद इन्ना मुख्य वक्ता रई, आद अपना थोड़ा सा संदेश चिओ। तो जय धरम। जय धरम। एंग्है नामे अनिता उराँव हिके। पद्दा गही नामे आता कोरा ठुठा टोला। तो इन्ना ई चान्हो पद्दा बरचका ई सुशीला दई गही एन्देर लगी उपवास रहचा। 15 दिन गही और 3 दिन गही मौन उपवास। 15 दिन गही उपवास चिच्चा और अम्बा अम्बा चिआ लगिया। तो अदी गही माध्यम तुरु इसन बरचकम, इसन जितना भी बरचका आयो बाबा होरमारिन एंग्है सोंसे जिया तरली जय धरम। जय धरम। तो और भी बहुत अच्छा अच्छा अतिथि गुट्ठी रअनर, आर गही परिचय थोड़ा सा तेंगा चिआ। रामजीत उराँव। निंग्है नामे बाबा? सुकरा। एका पद्दा निंग्है? चान्हो। निंग्है तेंगा चिआ। पद्दा पंडरिया हिके। जय धरम। नीन तेंगा जी, निंग्है? जय धरम। एंग्है पद्दा चालू हिके। मतलब, चालू ती बरचका रअदम। हाँ, हाँ, एंग्है निंग्है? चालू पद्दा ती बरचका रअदम। निंग्है नामे? इंदर मुंडा हिके। और नीन लातेहार ता तेंगा, निंग्है नामे एन्दरा हिके? बिराज उराँव। बिराज उराँव। तो काफी गेच्छा गेच्छा ती बरचका रअनर, अक्कुन जो पहान बाबस गने होरमा संगे संगे पूजा ननोम। जय सरना। जय सरना। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय चाला आयो। जय चाला आयो। ए, ए, होरमा, होरमा, प्राकृतिक गही माला, माला, अत्तर की, अत्तर की, प्रेम से, प्रेम से, पूजा, पूजा, नना, नना, लगदम, लगदम, एमन, एमन, होरमारिन, होरमारिन, सत गही, सत गही, प्राकृतिक गही, प्राकृतिक गही, रास्ता, रास्ता, एदके, एदके, प्रेम से, प्रेम से, अम्म, अम्म, चिआ, चिआ, लगदम, लगदम, होरमर गे, होरमर गे, शांति, शांति, चिके, चिके, जितना भी, जितना भी, इसन, इसन, बरओर, बरओर, होरमर गे, होरमर गे, नीन, नीन, आशीर्वाद, आशीर्वाद, चिके, शांति चिके चाला आयो। शांति चिके चाला आयो। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। ओन लोटा अम्म लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति नेआ बरदम आयो। शांति नेआ बरदम आयो। शांति चिके चाला आयो। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन टिपा सिंदरी लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति नेआ बरदम आयो। शांति नेआ बरदम आयो। शांति चिके चाला आयो एमा। शांति चिके चाला आयो एमा। तीन काली पूंप लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन काली पूंप लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति नेआ बरदम आयो। शांति नेआ बरदम आयो। सुख चिके चाला आयो। सुख चिके चाला आयो। तीन मुठा तिख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। तीन मुठा तिख़िल लेले निंग्है हेद्दे बरदम। शांति, शांति, धन दौलत, धन दौलत, नेआ बरदम आयो। नेआ बरदम आयो। नेआ बरदम बाबा। नेआ बरदम बाबा। शांति चिके पुरुखा। शांति चिके पुरुखा। शांति। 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 चिके पुरुखा। चिके पुरुखा। आगे और गोड़ लगा। नहीं, गोड़ लगा छोरा मार, है ना? इस प्रकार आप लोग देख रहे हैं, सभी मेहमान लोग, मुख्य अतिथि लोग, सभी सम्मिलित रूप में पूजा किए। उसके बाद सभी लोग